Ndrăp nuih n'hâm vơt Brah Yêsu jŭr deh ma nuih n'hâm tâm rnê ma Brah Ndu. Lah ueh ma Kôranh Brah. Bằng tấm lòng ngợi khen Đức Chúa Trời. Tại sao? Mâm ƀư he tâm rnê ma Kôranh Brah Ndu mbơ̆, ma yor lah Păng ăn Kon nây jŭr deh. Tâm ndrom sƀŭt Yôhan, nkô̆ 3, trong 16. Brah Ndu rŏng hô ngăn ma neh ntu. Tât Păng ăn Kon dul Păng nơm, ma mbu nơm chroh ma Kon nây, mâu mâp rai yot ôh, ƀiălah geh nau rêh n'ho ro. Trong sách Giăng đoạn 3 câu 16, Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban Con một của Ngài. Hễ ai tin Con ấy không bị hư mất mà được sự sống đời đời. Bởi lý do đó mà chúng ta cảm tạ Đức Chúa Trời, ngợi khen Đức Chúa Trời, vì Đức Chúa Trời ban tặng cho mỗi người chúng ta Chúa Giêsu là Cứu Chúa của mỗi người cá nhân chúng ta. He tâm rnê ma Brah Ndu, ma yor lah Păng ăn Kon Brah Păng jŭr ta neh ntu, gay ma tâm rklaih lĕ rngôch kon bunuyh. Năng ai he lah gâp mâu geh nau tih. Lah Kôranh Brah jŭr, gâp hăn ro. Chắc có lẽ mỗi quan điểm cá nhân chúng ta ngày hôm nay, tôi không có tội, sanh ra, lớn lên ở gia đình vâng lời cha mẹ, ra đường có thể chào hỏi người này người kia, vui vẻ với người khác. Nhưng cái tội nhất chúng ta ngày hôm nay về tội không tiếp nhận Chúa Giêsu. Nĕ nau rêh jêng he nar aơ ăn ro nô, ăn he rêh jêng ndrăp nuih n'hâm vơt rom Brah Yêsu ma nuih n'hâm tâm rnê ma Kôranh Brah. He saơ trong tâm tĭng đŏng, trong 13, 14, he răk ndrel nguay, pe. Băt lăp rmưn rsen phung tông păr ueh ta kalơ trôk. Tâm rnê ma Brah Ndu jêh ri lah. Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk dŭt prêh kalơ. Ăn nau đăp mpăn ma neh ntu. Ma phung măt ueh ta uănh. Nây yơh jêng nau Kôranh Brah. Ăn rmưn rsen phung tông păr ta bơh kalơ trôk tâm rnê ma Brah Ndu lah. Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk dŭt prêh kalơ, ăn nau đăp mpăn ma neh ntu, ma phung ueh măt Păng uănh. Di lĕ khân ay may jêh ri gâp jêng phung ueh măt Brah Ndu uănh, mâu lah djơh măt Brah Ndu uănh. Chỉ có tin Kôranh Brah, uănh he jêng djơh măt Păng. Tại sao Chúa coi chúng ta giống như là kẻ thù? Bởi vì chúng ta không tiếp nhận Con Đức Chúa Trời. Ri mông a nar aơ Kôranh Brah ăn he trong 14 nây. Tâm rnê ma Brah Ndu tâm ntŭk dŭt prêh kalơ, ăn nau đăp mpăn ma neh ntu, ma phung ueh măt Păng uănh. Dăn Brah Ndu kơl ngih brah. He mĭn ndrel vơt nar aơ, ndrăp nuih n'hâm vơt Brah Yêsu Krist jŭr deh, nguay nơh sŏk dơn nau aơ. Bar nơh gĭt năl Kôranh Brah. Pe nơh tâm rnê ma Brah Ndu. Tâm pe ntil nau he nti ôi aơ, sek uănh tâm ăp nơm he. He gĭt năl Kôranh Brah, nơh lĕ đŏng, và mỗi người chúng ta sáng hôm nay hãy tự xét lòng mình trước mặt Chúa. Chúng ta dọn lòng để tiếp nhận Chúa Giêsu giáng sinh chưa? Hay là chúng ta đang sống theo đời này? Dăn lĕ rngôch he dâk ndrel mbơh sơm Kôranh. Dăn Brah Ndu kơl.